Mālō mo e lelei pea mālō e tau maʻu ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho 22 eni ʻo Sānuali 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi feʻunu koula ki he ʻaho ni. Ko e tau foʻi feʻunu koula ki he ʻaho ni, te u talanoa ai ki he tupuʻanga pea mo e ʻuhinga ʻo e lea ko eni ko e aofangatuku. Ko e tupuʻanga ʻo e lea ko eni ko e aofangatuku, naʻe tupu ia pea mei he taimi naʻe fakahoko ai hono kosi ʻo e ʻulu ʻo e houʻeiki. Ko e taimi ʻoku kosi ai e ʻulu ʻo e houʻeiki, pea naʻe faʻa paki mai leva e ʻakau ko eni ko lousi ʻo haʻi honau ʻulu ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e meʻa ke ngata ai e kosi. Pea ko hono fakaʻilongaʻi ko ia, pe ko hono haʻi ko ia ʻo lousi ʻi he ʻulu ʻa e houʻeiki ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e meʻa ke ngata ai e kosi, ko e meʻa ia naʻe ui ko e aofangatuku. Ko hono haʻi e lousi ʻi he ʻulu ʻa e houʻeiki ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e meʻa ke ngata ai ʻa e kosi. Ko e ʻuhinga ʻo e lea ia ko eni ʻoku tau ʻosi anga maheni pē tautolu ki ai. Ko e aofangatuku naʻe ʻuhinga pē ia ki he ngataʻanga, pe ko e fakaʻosinga ʻo ha ngāue, pe ko ha kātoanga, pe ko ha alēlea naʻe fakahoko. Pea ʻoku mālie foki ʻa e lea ia ko eni, he ʻoku toe fālahi atu hono ʻuhinga ʻoʻona ia he ʻaho ni. ʻO aʻu pē ki he malaʻe ʻo e lea, ʻo aʻu pē ki he malaʻe ʻo e ako, ʻo aʻu pē ki he malaʻe ʻo e malanga, malaʻe ʻo e sipoti, malaʻe ʻo e toutai, mo ha faʻahinga malaʻe pē ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻa e lea aofangatuku ko e ngataʻanga eni, pe ko e fakaʻosinga eni, pe ko e tōmui eni ʻetau ngāue. Kae kehe, ko e ʻuhinga e aofangatuku, ka ʻoku ou loto ke fakamaʻu ʻetau polokalama he efiafi ni pea mo e tupuʻanga ʻo e lea ko eni ko e aofangatuku. Naʻe tupu ia pē mei he kosi ko ē ʻa e ʻulu ʻa e houʻeiki. Naʻe pau ke paki mai ʻakau ko lousi ʻo haʻi honau ʻulu ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e meʻa ke ngata ai hono kosi honau ʻulu, pe ko e meʻa ke ngata ai ʻa e kosi. Pea ko e tupuʻanga ia ʻo e lea aofangatuku, ko hono ʻuhinga ko e ngataʻanga, pe ko e fakaʻosinga ʻo ha kātoanga, pe ko ha alēlea naʻe fakahoko. ʻOku ou ʻamanaki ʻoku tokoni atu ʻa e kiʻi polokalama ko eni ki heʻetau paenga. Pea ʻi he ko hono ʻoatu e ngaahi feʻunu koula ke mou meʻa ki ai, ʻoku ou fakamanatu atu ke ke kātaki ʻo subscribe mai ki he channel, ka ke maʻu e ngaahi talanoa fungani ko ia. Leveleva e fetapa.